Nilip so-arlo asong pen kechokche abangphu aphan ahokpet akangsai kelongpon. Pini 12 arni Dapleng Sar-et Tisso arong akorpi hai apok lapen atepo hai apok atum alamki keklang. Lapu lamki kephovek Bondona Kropi achor Sing Tisso, alanglitum ta asomar bang kethom lo. Lapen Jit Tisso achor Renuka Teronpi atum ta asomar bang phli aphai lo. Jit Tisso lapen Sing Tisso atum ke kortete apok lo. Bonta Jit Tisso abang Sing Tisso ke amu apiso apok lo. Bonta Bondona Kropi aphan aphong aphong otlangno kacholangrem aphong ke-ong-ong lo. Akorpi hai apok aphan lapen lapu Renuka Teronpi abang lapu atepo hai lapen akorpi hai atum bebe rapet ahut chephodun lok pen lapu apenan apok Jit Tisso aphan lapu ke heno chokchelo puke chepakeng ahut Jit Tisso abang aning kithi pen un-an Renuka Teronpi aphan ari pen un-an ardep aphi methang hem along chorung hamsi aphuteng toplo. Un-elo pu pen ama Renuka Teronpi abang krep hamlo. Bonta achethe ejeng ke dokoklang apotsi hudak arong asar atum Chokihola Hospital an vanlo. Bonta lapu Renuka Teronpi abang methang asomar aphan kachematha pen ajok amekri hamhepinlo. Bonta lapu Nilip so-arlo asong atum pen kapaturpipon along lapu Teron hem don rap porial atum pen adim aklong kapaledam ahut ke kachomathavek Jit Tisso abang amethang arong pen kajuilo. Bonta hudak arong ajebi Robinson Tisso lapen amekar Jit Tisso asarbura Kangbura Tisso lapen Bondona Kropi achikli apok Wilson Kro atum pen pherangke atum karju ahut nangkechethandun ke labangso Jit Tisso pu amonit aphan ke labangso arong pen ke chakponpelo lapen Nilip arat do-an aphan setame theklok abang aling setame havi haite ninghang aling viponoi lapen alangliphan ke thonti thonvar asonlo pusi J B Hoi pen Jit Tisso abatai abatai nangkapatherak pusi ningkipung pen ningjepon. Labangso along Natnat Tisso hem asor lapen Kro hem asor lapen Teron hem asor isi alamrai dengponsi Nilip so-arlo asong atum aphan pachiri dengponlo. News report, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Party cho pu nelitetum bang ke vang-elo, ke nelitepo hai bang ke vang birek. Buhari klan nami pusi than dikang taho. Amang ke nelitum anatthu si vangronglo. Anke hapu anatthu ke chebidundedet. Anke pinso so bang neli so, pinso so bang ta laso ahut film kelangdunpo ma vang birek neli ke. Neli so pinso so bang vangvedetlang apotpo ma hem chingkir kedetlo ahok pen. Hala pinso so bang vangvedetlang. Amang ke mo pavang nang, nang-ik vangvedetlang apotpo ma hem ingkir kedet. Anke tepo hai bang si vangronglo. Anke the-ang veklo, theklok long ke lapulo. Neli chokchedetlo laso angdeng bang December bang January ning arong bohong arni bang ning karong ilitum itum ke chibohong chingchekpo pu mati phan ta thanthedetlo. Tangte labangso ahut kopi ta posi nangli thanme, hala nanglite aphan, hala aklengpi aphan thanme. Na, nangli kachethanpon ta ave ma, bantang de kopi thesi nangli kachethanponpedetlo labangso ahut ta thanponji? Neli la pedap ken January arni ting ai chibohong chingchekpo, neli monia arni kangsam ken nite aphan ne thanjoipo pu ma neli thanthedetlo ahok pen aso adak. Samjin pulo, ate puhe. Mana anu tin la kasam. Kardom dei ho. Labangso ningve kechingvai nongve. Ami kechingvai dolo. Gangbura ta lam ningje, lam keningje bang inut amonit do. Andai wana. Mana wana kani wana. Lam ningje patu dei. Lagi sabut do. Asor ni ka bisar chok chida. Rong sar pula phelum. Limen ke buni. Renuka Teronpi. Tangte pini dak Nilip so-arlo asong pen nang dak nangkehumri along, nangtum penangso kachekak pu laso aphuthak nangli kopisi kepu kang, kopisi kepudun nangtum pu laso aphuthak nangli puji ma? Pusi ke neli kaisi ke chita so monit aphan theklongle det nangpo. Tavi ke-ong-ong lo. Non pen phong thom an lo. Lahin ke, ya so monit pen chetong nangne do, chekak lo, chekak binong lo. Tangte nangliphan nangli reng hu nang pe hu nang kapaso do ma? Chu pe sin bu oi lo. Chu ke kirit lo. Adap so along nangli amek asin non do ma nangli along? Dak so. Nangli phu along do di? Nangli phu along si nangtheng. Dala. Ya, arong ka nangtum arong konatsi kepu, konat lo ante? Borlangso Daplang. Borlangso Daplang di. Labangso apinso amen than ikji ma? Dani kopo amen. Kali, nangli chor amen. Nangli chor amen. Jitiso. Jitiso. Nangtum penang so kachepu hong along la, pini alam kachepu along nang, kopine do ma laso aphuthak? Penang so kachepu hong kecheng, penang tum lason akutona kachetong pen. Chepu kecheng ke la nehem arlo masi neli chelongdun lo masi netum chepu hong dolo. Ya. Akaprek ardo so en thudet. Korpo piso po kan si che-en det lo, korpi hai che-en det lo. Non ke halatum ta non hem hedi. Korpo ta thithe le. Tangte non ha so penso ta hem si do ma non ke ante? Nangli chorvek abang pen. Neli si neli kidar neliphan nangtheng nangthom ma lang kajui lo. Nangliphan abang ke dam mon. Pajar lo he. Korpo ta nangtoite, nangtheng nangthom ma kajui. Chu abang theng nangthom ma kajui. Pini kachekak dak hala Bondona pu, chikli ke nangli henlo ke di. Kalang lo. Tangte hala pini labangso meeting along mate labangso meeting mane laso Sorlo Asong dak kevang aphuthak hala Jitu Tisso pu abang alangli abang avedet pusi pu. Alangliphan alangtum aphan nangli pisi pudunpo? Alangli ke neli mei lo. Neli mei akleng lo. Puvoiphit sitame neli kepudunji pu alam abang ke lapulo. Alangli abetai betai lo ave neli mei puvoiphit sita. Alangli abetai betai lo rong aphan, rong mekar aphan, gaonbura aphan, lapen aporial atum aphan, amahang kejor lo. Pini ta alangli pen ajoksi, pini ta nangkeprung sai lo. Apotsi neli ahin pen abang ke neli ke Sorlo ahin athu aphan ta junai lo. Lapen ke asong kaprek atum aphan ta junai lo neli ke ladak theklongle det nangpo. Pusi neli ke chechak dak lo. Atheke nelitum alangli ongsar atum aphan, lapen aporial atum aphan, lapen ke rong rup, agaonbura mekar atum aphan, sob aphan ta alangli amahang kejor ave, ave lo. Laso apotsi la alangliphan ke nelitum accept si lo. Lapen ke alanglitum majok le theklok sita, kopisi viji ma, vi non pusi neli ahin pen abang ke chechordun dak lo. Pini labangso chetai long pas tame. Nangli hala Jit pu asarbura lo ke di. Kalang. Nangli meng than ponji ma? Kamra Tisso. Kamra Tisso, labangso aphuthak nangli pisi puponpo hala Jit aphan alam abang ke? Neli kepu alam abang ke athe pima reng-et amonit pena apotsi kechedunji aphan abang ke neli ta kopu lo thekdunji. Te saru amonit apotsi bang konat le do, nare dam apotsi labang ke mo ha abang theklok abang aling tame mo. Neli risk avelo labang ke. Neli risk avelo. Ante hem abang pulo tangte nangli chak lang ma chak lang? Neli ke chak kelo, athe neli su puta neli ke chekam kelo. Labangso aphuthak kan tangte hala pamo. Kebi ke kopi aphan si nelitum Sorlo Asong, nelitum kevang nangkok atheke. Nelitum do laso ahomoi sa sitame na Daplang along sitame. La kache-en kachedo atum sitame alanglitum aron re pensi. Nelitum Daplang along sitame vang nangkok lo. Pi apotsi nelitum vang nangkok atheke lake rong asar atum sitame kangsai kechok damde apotsi nelitum Sorlo Asong pen sitame nelitum vang nangkok lo. Athema lake nelitum Sorlo Asong pati keheno dak along ke nelitum ke langding masi un-e. Lasi non la kache-en kachedo atum sitame alanglitum akorpi hai lapen atepo hai la aron damdedetlo latum. Lasi nelitum ke non apinso sitame dak pen kajui lo. Lasi nelitum ke la nangchok chetik ke nelitum ke iri masi iri re Sorlo Asong pen ke. Tangte hala pamo dak arong pen ingsai lo pu labangso aphuthak nangtum aphan nangkethan dun doma gaonbura atum pen. Gaonbura atum abang ke lapusi nelitum aphan nangchethan dunlo. Oh, la alanglitum laso ajo alanglitum chingki chethanlo. Lasi choklo pa che-en kok na, lapulo tangte mesenlo pusi rong asar abang ke ningje ronglo. Lasi lake aron damdedetlo. Lasi nelitum ke nangchun chetik ke nelitum ke laso aron ke nelitum ke ot, mane ot thipji nelitum ke. Tangte labangso aphuthak la kache-en kachedo atum ke kopi koson apensi alangtum kachephosi, poriyar ma mante alangtum koson pensi kachepholo labangso aphuthak nangtum than thulang. Atepo hai lapen akorpi hai. Apok-et lo. Angjar ta kali apok-et. Lasi laso aron damde an abang nelitum ke lake ot thipji nelitum ke. Tangte arloso la hala kachomathavek arloso abang la sitame ladak doma? Do. Kethan lo. Tangte la arloso kachomathavek arloso sitame ladak kachingsai along dolo pulo. Hala gaonbura atum kangsai aphuthak lapen labangso arloso aphuthak nangtum ning ingsamse pu tong pudunji ma mante choklo pusi nangtum Nilip Nimarli asong pen nangtum pisi alamthe yok kejong dunpo. Nelitum Nilip so-arlo asong pen ke laso kachingvai ke chokche pusi nelitum ning ingsamse. Tangte halaso kachingvai ahut la alangtum la daplang along gaonbura atum lapen mekar melar kachingvai ahut alangtum la lo kachetokpon mante isi aron kachetokpon doma labangso aphuthak? Alanglitum ai laso lo chetok sitame aron damde pensi chetoklo. Aron damde. Lasi nelitum abang ke ning ingsamse. Halaso alo chetok ning ingsamse. Ning ingsamse. Halaso chingvai kopi alamthesi kacheparai labangso aphuthak laso alangtum kacheparai aphuthak nangli thanbon lang ma? Nangli daplang arong along agaonbura lo kedi? Kelang lo, daplang Sar-et Tisso arong agaonbura lo. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men Robinson, neli kur Tisso. Tangte labangso pini labangso ghotona Nilip Nimarli asong pen labangso ladak nangli hem achatai along kevang laso aphuthak nangli pisi pudunpo? Hala jitu penang so kachekak aphuthak. Puta bane lapu jalo ho. Hala puta ke hala che-en kok abang ke puta apiso do ha puta apenan do. Laso angbong hala korpi tipisi latum angbong lam dokoklo. Lam dokoklo. Tangte labangso aphuthak ke lam dokok aphuthak nangtum kachingsaipon aphrang adhu dolo ma? Aphrang adhu dokoklo, ajo apor chingvaiponlo. Chingvaiponlo, amatsi hala jitu ke che-en chedo atum kam choklemvek atum abang aphan hutlo, nangtum aphan nangchok ta nangchok nangjima, nangtheng ta nangtheng nangjima, nangpathi ta nangpathilo nangjima pulo. Itum hala kachoklemvek atum abang nangkethalo, netum ke chiti chedo chevar avelo, netum ke che-en kokpo, banghini aphan ta en kokpo, pu aphan ta langpo, pu aphan ta langpo. Tangte hala apinso abang konatsi kedo lo, pini labangso nangtum along doma? Dak nelitum along ave. Alangli konatsi kedo lo? Labangso aningve chingvai pen aningve mamat, laso aningve, labangso aningve chingvai aningve abang kedolang lapen ako akorte abang vangthulo akorte. Laso nangkachebojai pu kevang ahormu latum abang chebong pupru amatsi laso aningve pen mat theklongledetlo. Theklongledetlo. Tangte non theklongledetlo pu pini Nilip so-arlo Nimarli asong pen kevang ta theklongledetlo. Nangli mat ta pini theklongledetlo pulo. Non alangliphan nangkachiriji nangtum kopi pensi nangtum chiri damji? Labang ke neli ta neli ahin ave, neli ahin, neli risk ave, athe alangliphan ke labangso apirthe pen theklongdet alangliphan ke thonti thormar lo. Lake neli mekar ta kalilo, neli korte ta kalilo, neli muti ta kalilo. Lasi so-arlo asong ahin atum aphan ta choningri lethotlo. Tangte la alangtum aphan so-arlo asong atum aphansi nangtum ke kejunai. Lapu hisap lo ma? Patang te. Rong ta pavang longledetlo. Rong ta pavang longledetlo. Chak chelo. Laso amonit inut aphan abang ke neli mekar ta kalilo, neli korte ta kalilo. Tangte hala kachomathavek abang ke nangli korte apok ma? Neli Pesar asopo. Amen thandunji ma? Jit Tisso. Jit Tisso.